Iyolah, aku pasara lah nyo jugo duit. Wow. Gila, aku lekas jemah tukok. Wow. Kan kubangun ke jemah tukok, bingai jemah bebalik. Lah, bubai, mana nyo duit bubai tepakai. Wow. Motor kau, utak ku lengar kau bingai nah. Kau pandai pusingan kau. Pecah lah, pecah ulau je. Nampak pusing duit, ya. Bopak dah. Makko, Buya. Kau munih sekali buka, dia sungkan masuk ngakuk, ghukuk Jawa sino liwat. Ya. Nyo caro pe, ijo kusuk temen, wah. Lem, iyo panas ijo, nayah temen keperluan. Lakwak ke sanak ago bayaran sekolah. Lakwak ke tagihan bank, lakwak ke angsuran motor, macam-macam. Lincah kau jugo, ya. Kak ado wak gelik, gelik mona. Cawa-cawa apa? Isaknya nyo gila. Niang. Numpang pengen ngudut. Lah, mari ku mangenai jong aku ghukuk Jawa liwat jeno, yo manin pagai, kilui sebatang. Pik sitan lagai. Nyo suka kanak kerau. Mau wane ikau. Lebih pusing Buya macam. Nyo caro gila pe selesai jo, Buya. Nyak jo serius, wah, si. Nyak jo serius munih, ya, anak-anak kau. Tiyeng ke pai nikeu jo, nikeu kan radu nyerito, ya. Mu tiyeng pe cerito kau. Nyak jo nyak mutar-mutar. Lakko temu selesai. Nyo caro kidah. Nyak, nyato pai ku pai, aning pia mau. Nyak jo, nikeu pandai, idup ku balik, di lem nuwo, di lem nuwo bingi na. Ulah nyo ni nama kahi bau. Lah, iyan duit jamuan gelik. Ulah? Pakai main slot, anu cutian ku masuk duit juta-juta. Kalah. Oh, main slot, main slot di HP. Iduh, main di HP nah. Sudian depo, depo, cutian kan depo nah. Mak balik, Buya, ten. Iduh. Dah dapat balik tu wak. Mulanya kak jang ni jo ngewai-wai. Katunduh nikeu ketua lu. Tapi kata buka je nah. Kalau ada mula si puasa nu kada. Ijo kang ghukuk Jawa. Dah, sun wak sitan gawah muda. Lagi tembuk nikeu, mak ko solusi lagi gahi ino munih, ya. Ai, ke nyawo ke gan. Lakwak sanak sekula. Lakwak koperasi. Singguh dak kan nyawo ke nikah bulau. Bank Mekar munih. Mekar munih, ya. Iduh, ke dagang. Nyo caro mak pusing temen. Kunco mau ku balik jak nai. Pemeneh ago lebaran rupak. Ago duit unyen rupak. Manuk lagi lakko. Segalo sarat, segalo ago lebaran. Makonyo cuma lengar utak ku ji. Nikeu gegeh nyak jo geno kidah, Buya. Yo gegeh, wah. Nyak jo, singgah jeno katune wat solusi. Lah, sai ago solusi. Mane ko mak ngenah kawai adu tebukak gegeh jo kidah, adu tenunggang gegeh jo. Cuman jak puaso kepalo nyak mikir ke. Ago lebaran kak parak giji, keban sanak nayah tuntutan, ago kawai, ago segalo macam. Nyo caro lekah dah. Nyo tu, Buya. Ikhlas ago solusi. Ni kena umet. Bengkel tembel ban segalo macam. Kawat las gelik. Kompresor bocor. Mak nyakak ke duit lagai. Nyo caro lekah aja pe. Caro kito, Buya. Cuma pandai lagai nyo, mak kena kau solusi. Nah, akan sapo? Katu wat solusi nah. Pandai dingin nah. Sapo aja sai ngatak ke duit. Ai, sino mak ko duduk mak duit jualan. Oi, guna aja, guna. Tak temen lengar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebetulan. Di jemaah Haji Karim tiga. Dah, dah, dah. Anjak terawih. Terawih. Oh, jang nak jang. Apa kabar, Bang? Sihat, sihat, sihat. Apa lem jawab, sihat. Oh, iya, iya. Sihat, sihat. Sihat, doa. Ya, alhamdulillah. Mak belai tu wayah obrolan. Yang sihat, ya. Dunia jo singgah bilang Buya, jadi nyo caro peniak begitu. Oh. Kiai Karim, ago lebaran, ya, sukar. Oh. Aji dak Allah tene ijo. Buya ku jo iduh kanjak noteduh mun teduh aja. Mulo bekayan kak geja. Ingat ngelulih makko weh tembusan, sekali ngelulih solusi nyo caro aja pe ai. Jadi tewo ji nyo, tewo ne aja, tewo ne. Tewo jo obrolan ne. Tewo jo masalah nyo sai lagi pecah. Nyo ago lebaran gitu. Sulit. Sulit, sukar, sukar. Ma. Kesukar. Kesukar. Sukar. Intinya sukar. Ya, Rabbi. Ya, ya. Kali no bank, mak sukar kan tiga ino. Astagfirullahaladzim. Singgah temu Buya ijo, Buya Tamrin ijo. Wat solusi ijo. Tigeh ino, yo tigeh ino munih. Nikeu gesak nama kak sukar, Ren. Kak sukar aja. Nyo caro mak ke, na utak ku lengar. Bengkel, kompresor jebol. La ilaha illallah. Bucur, luah angin. Oh. Kawat las gelik. Wah. Nah, kah. Macet segalo urusan. Mulo nyak jugo pusing, tigeh ino munih wajah muan bubai. Kak tegelik ke main slot. Depo, depo, oh, depo. Ngedepo, ya, aish. Depo setia. Astagfirullah, bulan puasa. Ino haram, ino haram. Haram. Iyo, kena kak ngedepo ni, nah. Nah, jadi? Ajo, cuang. Anu, mak pendapat balik, coba ya. Keluhan Buyahmu ino? Keluhanmu nyo? Iyo, ijau, anu, di karya, nyak jugo lebaran ijau. Caro gham ngadepi lebaran gitu, Jo. Bayaran sanak sekolah tigo. Angsuran segalo bank, segalo belas kredit kan gitu tigo. Wah. Ni, jadi geh ijo mak kuluka. Ya, sama. Tigo kali. Oh, tunggu selesai dah jamo orang lagi no. Betul, Jo lagi curhat, retai. Lamun geh ino caro no, geh ijo gawah, Jo, karam. Nyau cerita. Mati wo, ngasoi ka wo. Aja, ajai. Dak nuo. Iya. Mudah-mudahan selesai. Nah, kami nuo, ya. Teman. Nah, mula selesai geh ino tu, nah, ni juragan. Dang lamun ke digang layau. Dang lamun layau. Oi. Asal juga kawa. Ijo iko kawa awak. Kawa lah jauh, ya. Ikam benaan juga gampang masalah ini. Tapi teman. Iya, asal juga ke nuo, ya. Kamu nuo, ya. Ya, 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 ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, kau boleh teman, kada tewan lepas. Radio ke seluruh. Kalau-kalau PA, kalau-kalau PA, ya. Mula aku ngingak sejarah, nah. Aku ingak-ingakan mak PA. Kalau-kalau kak berubah. Oh, iyo, kalau-kalau pemulai. Iyo, kalau-kalau kak berubah. Iyo bisa ngakalke lah. Bisa, tano iyo kan kak berubah, ya, kabar. Kalau-kalau iyo berubah, kasihannya mula. Yo, kalau ke dalam apa? Ke dalam, ke dalam. Masuk, ya. Kita masuk. PA itu wajib kami. Oh, ya Allah. Pagawa aja teman-teman mau. Ini ya, ada apa masalah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lajau, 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 lajau. Lajau, lajau. Waalaikumsalam. Lajau, lajau, lajau. Oi, Allah. Nah, kita di karya. Anak, ya Allah, ya. Gila dua. Dua ini nyawa. Paket apa ni? Paket. Paket aja. La ilaha illallah. Macam tini yang geh ijo dapat beli-belian paket. Puasa kedai dengan teman. Puasa aja. Puasa lah, mun jitu dawa, mungkin bikin ke dempuk kau. Iya. Dingin. Puasa boleh juga. Puasa lagi. Puasa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ke dempuk kau. Lamun puasa teh, apa, apa? Kekak jalanke perintah Allah. Iya. Amin. Iya. Yang kan. Oh, dulu, dulu. Oh, sama. Karena nggak kepusingan kan. Iyo, masalah rokok. Nah, gitu. Nah. Iya. Lamun metuo berado di kurung-kurung ni jenda, makko selesai. Mak tumbuh selesai. Mak tumbuh selesai. Makko. Iyo, gelo pi sedosen ke dapet. Ayo, di kaka, iya. Tano geh ijau, juragan, ijau buat apa ya? Aja kebetulan ni aja ya, kada maneh ijau. Aja jak ngelulih apa aja maneh iko sedetail lepas, nah, juragan. Iya. Niku juga lah, tapi keluhan aja banyak lo. Ini juga lebaran. Lebaran. Pikir penuh. Bayaran sanak sekolah kak numbur, angsuran. Angsuran bank, segala macam kak numbur, lawak kak angsuran kreditan motor, oh, lawak kak sanak. Beli jo, beli lawak motor. Kada juga beli barang. Iya. Tidak lah, mesti aku jual ada segala macam. Iya. Lupa, makko. Ni biaso niku ngojek-ngojek ne, makko ino. Ai, mak tau tian, makko lagei ojek parai biaso kan, tian pakai lagi satawit, gham si ngojek. Ino kali buat tian sayan pakai idit, iya. Jao. Singgang Buyah, bilang Buyah tamo ya. Gaya namu ni. Aduh, dah lah, jao. Makko tempat selesai. Selesai, untung tiwa tiga. Ino, aran tiwa dah lah, ya. Iko. Ada sembahyang tarawih aja. Iko, sako saja nak kabut. Astaga. Nah, jadi tano ijau niku. Jelas tu cuma di kawin. Jelas tu cuma mau. Ijo aja ini saronyo mak ngeluh, niku pandai dia. Awal nyak ngarah langit. Alam, bulan terang. Bulan gawah terang. Mung pikiran pagun purik-purik ya. Masya Allah. Jadi nyo siau sa ito? Mikirke satu agu lebaran. Kaban adik-adikan tian agu balik. Lawak tundung kaban sanak agu belanjau. Iyo, iyo. Agu pakaian baru, agu lebaran. Duit sesen mak ngicing. Alat aku ngke duit kak rusak. Kompresor luah angin. Kawak las gelik. Nah, lagi pusing mikirken. Kak tigo juragan nyak kepusingan. Yo mungkin jawab yo, ayah ijo kak ayam. Ulun gelik masso batuan, nyak makko, makko batuan. Ulun gelik masso aku batuan. Ulun gelik masso batuan. Keno, mak keno batuan. Mak keno batuan sekali. Jadi pelajar juragan masalah batuan ino. Jadi orang mak dapek tanda kebegong. Nyo. Tunjuk ko langsung. Awal mak dijak yo bak sekolah dia. Namo no batuan? Namo no batuan? Nyo. Nikeu masso batuan munih yo. Mak kak lajeu nendo nikeu lapah. Nah, temen. Iyo, tapi ulun ko mengingek-ngingek kak. Iyo, nak anu ulun ngingek. Ghram, wat tau nak an sai tano cukup pikirken ghram jugo mecah persoalan tiyuh ijo. Betulan ijo wai Aji Karim. Iyo, basing. Basing doang tiyuh ni tau dapek mesak. Tulung, kak Aji Karim, kenapa mesah terus? Iyo, hanus temen. Aku masih dapek, dapek. Anu lah nikeu ino mulai balik yo tau yo ino. Ini papatan ini. Iyo. Ni siapa pasal? Anu ino. Mulo bak nak kedo ini. Maksud siapa yang ngupai pia? Masih kana. Iyo. Iyo, iyo. Ubah, ubah, ubah. Iyo, minum, minum. Ya Allah. Ya Allah kan. Kalau nembok selesai. Ini nak kayak cuma tahu. Alhamdulillah. Bukannya wendak lah, wah. Payah ke wendak. Mangek lamun ulun ojak-ojakan itu mau wendak. Untung, alhamdulillah, kak tunggu ku. Ada lah, kedei boyan ijo. Nikeu yang kesuluh. Segalo kesuluh sayo di kedei di kaki yang tu. Ai, sabar. Wah. Wan, pekupei pai, tu. Cubo ngudut-ngudut pai. Ai, payah kidah nyak ngukuk yo. Ngudut pai, ingek pai dah. Mulai dah. Bayangken gaweh nyak gino. Hanya jam 6 jam lah dumpu kau. Suka ngudut sebatang, tu kelir lagi. Sana, Bang, kau. Jauh, nikeu ngudut kidah. Lah, dah, dah. Mulo si suluh sayo ni juragan, nanti kakak, Bang, lahir lah. Nah, kak tambik. Yo, mak Aji Karim. Yo, mak pusing. Matei ai, ini kira temen. Itu tak bisa. Nah, kak pecah lah ikam ni. Balik ajo tau ni papatan ini. Sok adu ngumpul. Itu temen. Mulo ngajak tiyuh dan ijo. Nyo cerito temen tu kita bae. Ikam jukung ke luka nyak mak balik bingei ino, mak. Maksud tujuan no nyo, akuk duit nyo, akuk nyo. Akuk duit. Nah, ino, sekolah. Ijo nyak ketipeu ino. Pandai, pandai. Nyak ketipeu ino. Mulo jadi aku terulih, nah. Lah, masalah duit kan. Ago lebaran. Nah, setiap bulan puasa. Lebaran puasa, berarti kamu gubah ke, lah mak nyak puasa. Puasa, raya, raya, kami kenangan, kenangan ino. Alhamdulillah. Kak pecah ino. Cuma nyak lah dapek ngiyau, kan MPA ngiyau ke. Pecah temen, dapek. Itu, wah. Anu. Temen, sai dapek mai selesai kedei di kami. Wah. Mulai nak tunai ni juragan. Jadi, mesti wanu kak lado kedei, nyerito. Kado makko lagei kedei sekeluh-keluhan bagi aku lagei. Keluhan. Keluhan mulo jadi kak cawo. Dah, oke. Dah, kak, dah. Yo, Kak Aji Karim sai nyawoken. Iyo. Nyawo. Anu keluhan. Di kedei ajo, kak. Temen, temen kedei, weh. Yo, Aji Karim. Jadi, yo, tamrian juragan. Yo. Mangem tu pandai. Ikam Aji Karim. Sai mita yo perapatan ni jeno. Sekarang jeno, he. Masalah ijo ni. Jadi, mulo tuwo kak yo, dak ijo, no. Mengingat sedih-sedih aja, bujang mau. Intino, kamu ngemik mak makko. Intino, kamu ngemik mak makko. Lamun gegeh ijo, sayang, intino, bujang mau. Lamun kak gijo kak, cubo tumbuk ghram. Lain tuwo gawa sukar, lain tuwo gawa sukar, lain tuwo gawa sukar, kak sukar munih. Sebabayan peredo bukuk. Segigian peredo bukuk. Tuwo kak andal, jinno lamun kak ino gegawei, gappang ijo. Betul. Betul. Yo, suka bang kuat kan bata. Ijo, hak muda tuwo di papatan. Hak. Mulo tuwo dak ijo, tuwo pun, tuwo nyawa, keran, tuwo gawa. Kawo jadi tuwo masuk sukar yang munih, kawo. Utang, utang. Tuwo gawa sukar, tuwo sukar munih, aduh. Memang dak ino kidah, ini sedih munih, lamun kidah ino. Dia jadi ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ino mun kidah ino, gappang kita gappang. Maksud kamu? Yo, yo, yo. Kamu ni jangan-jangan apa ni, Karim? Segigian peredo ghanguh, sebabayan peredo bukuk. Bukuk di kanan. La ilaha illallah. Lah. Temen-temen. Sambil nginum. Nginum teh. Ya Allah. Aso, kattu dapek guwai, selesai dapek pecah, bakal banong kak. Enggak, enggak. Wah, kita tuh yo.